Vawizan hi Methodist, Wesleyan Methodist Rengkai Ṭhalai Pawl hai exhibition an thawna hmuna ei um mek a. An exhibition thaw hi tulai Christmas ding le inzawma an thaw a nih a. Christmas boruok le inzawmin program chi dang dang a tam khawp el a. Chuong laia hril hlaw pawl hi an exhibition hi a ni leiin vawizan hin a sunga zuk fangin bel chingna ei zuk nei tum a nih a. Eini lai ka sira hin Tlangval Lalneisang. Media in charge. Aw, Ṭhalai Pawl tienga media in charge a mi umpui a. Hi hin ama'n mi fangpui a ta, a ṭul ang angin hrilfiena hai khawm a mi nei pek ding a nih. A sung tieng zuk ei nei teh. Hi a sunga ei lut ta. Tuhin photo booth pakhata ei lut mek a, ei um a. A photo booth hming khawm chu ei hriet chuong naw a. Amiruokchu a sir level hai a sunga um hai ei zuk en chun ei nunphung tieng pang a kawk deuin a zuk inlang a. Hi photo booth a sunga um hai hi iem a pawimawna le hieng ang an siemna san hai hi Tlangval Lalneisang hin mi zuk hril pek sien la, nuom a um ie. A hmasa takin hi photo booth hi zuk en inla, culture tieng pang deu vawng a na. Chun a ṭhen hi Christian hmasa hai, Pastor Thangngur, Pastor Lienrum hai dam, Watkin Robert ti hai dam a um vawng a. Watkin Robert ruok kha chu tu la ka lo lak dawk ta le. Ei zuk en a, culture tieng pang vawng a na. Tulai hin hieng tieng pang sawna hi um ta naw a. Ṭhangthar hai ta dinga kan zuk saw bik deu tak a na. Chu el baka Christian hmasa hai hriet zingna ei ti hai, Reverend Lienrum ei ti hai maw, Pastor Thangngur hai le a dang dang Christian lo ni hmasa hai hriet zingna dinga ei culture tieng pang kan zuk siem deu tak a nih. Lawm a um khawp el a ni naw le. Hieng lai hin indo laia mi helmet lim dam ei hmu a. Hieng hai hi iem a pawimawna dam a um sam? Hi lukhum hai hi a dik taka chu, tu takin chu umna ding hmuna lo zuk um naw na. Sipai lukhum hai hi ṭul tieng panga nakie le Indian night, eini ei ram ta dinga night kan thaw phat le, kan kohran sunga sipai lo ṭhang hai, a fam lo chang ta hai le, a dam lai hai le, a service hai le, a pension ta hai hriet zingna dingin, chu night chu kan siem kan tum a, chu taka dinga collection a umna ding ka la zuk um lo el a nih, hi ngai. A ṭha khawp el, lawm a um a. A ni naw le hi ei hnung tieng pang hin in mawi tak el, in te am ei ti ding, mawi tak el a um a. Hi iemani eini Hmar hai am ei ti ding a ni naw le, tlangmi hai, ei nunphung le ieng ang am inzawmna an nei a? A ṭhen chun ṭun tia, a ṭhenin robok an hung tia, a ṭhenin bek te an ta ṭhen, an lungril lang dan dan hung hril vawng a, iengkhawm ni sien la. Ei culture, ei pi le pu hai hun laia sin nasa taka an lo thaw, an thaw huna chawl hadamna dinga an bawl chu, an phawt phawt a kha kha. Tulai chu ṭhangthar hai ta ding hmu ding um ta naw chu. Lo lai an bawl la, lo lai an laia, lo lai an bawl. Chu chu ei hung suklang a nih. Kim chu kim rang naw a na chu mi lo hriet thiem inla, thlirtu hai. Kan thei tawk kan hung thaw ni. A nal in a mawi khawp el hi laia ei hnunga in um hi. A ni naw le, chuong tieng pang chu lo zuk dit tawk zawk ei ta. Tuta exhibition ei thaw hi, ei thawna san tak, Rengkai Methodist Ṭhalai Pawl hai in thawna san tak ti ngei teh. A san tak hi iem a na, hi thil hi vawi iengzam in thawna a ni ta ti hai le, tuta vawizan hi a zan iengzana am a ni ta, tu kuma dingin mi zuk hril sa pek sien la. A hmasa takin hi exhibition hi exhibition for mission, ti ngai teh sap ṭawng khat den. Hi hi mission a ding a ni lai zing, mission ti chun mission dang dang um a, ṭhalai thila. Chu chu el chun ni lovin, kan kohran sunga le kohran dang, unau kohran dang haia talent ṭha tak tak nei hai ta dinga in promote-na hmun dinga kan siem deu tak a na maw. In show off-na hmun ding um lo hai ta dinga siem a ni tlangpui deu tak a nih. Sport tieng pang ni sien la, games tieng pang ni sien la, fak le dawn ni sien la, painting ni sien la, sculpture ni sien la, khang hai maw, ta dinga siem a ni bik deu tak a nih. A um dan tak chu ṭhalai hai sukhratna ding, youth empowerment tieng deu a ni chu ti maw. A ni naw le, tuta hi kum iengzam hieng ang hi in lo thaw ta? Kum 3 kan lo thaw nan ta, vawizan, tuta mi hi a kum thumna a nih. Chun a ni naw le vawizan hi a zan iengzan am a ni ta, mi hril thei ding i hriet am? Hi lai tak chu thlirtu mipuia mi lo hriet thiem inla. A zan tak chu ka zuk hriet thei ta naw khawp el. Kar khat chu ting ta ti maw? Date Date 14-a kan ṭan a na maw? No, no, sorry, sorry. Date 11-a, date 10-a kan ṭan nin ka hriet. Aw. Ani chun chu, vawisun hi ni 21 a ni ta maw? Aw. Kar khat chu a chuong awr ta, ni nei zuk hriet a ni chu. Hi tu ei ti a, a hma laia inlang puon am ei ti ding a ni naw le. Iemani pha um hi, iemani Tlangval Lalneisangin mi zuk hril fie pek nawk sien la. Puon chu a ni ngei a, a hming tak chu Puonripui an ta maw? Ei pi le pu hai hun lai, tienlai khan ieng anga thlasik dei khawm ni sien la, Puonri nei phawt chun chu an challenge a nih. Hi Puonri hi. Sun an em a, sun an em. Puonri hi, Mi vantlangin an nei a nih. Vantlang chun an nei vong ang a lel. Aw, Puonripui hi an khawng a hi hi. Suna an em, an em lum, an em lum a ni sa maw? Aw. Kha kha. Zana an sil ha lum ta em em a ni chu. Aw. Kha khan sungkuo puiin an sil hlak a nih. Aw, a lien, a lien a hi. Siem dan hi pat, pat khom a um a hoi a, hi ngai ieng tin am pat. Aw, pat. Pat an lak a maw kha kha. Aw. An ker a, ei mei ti khan. An khawng a maw? Aw. A khawng a khawng ngat a ni hi. Nuom pawnga bazara inchawk a ni naw. A naw le tu lai hi ngang hi hmu ding a thar a la um am? Hmu ding chu order an la chu um a ta, mi ruk chu an thaw ta naw, thangthar a na siem dan an hriet ta naw ni. Upa deuhai chun la thaw thei a maw? Aw. A ṭha chu, ni raw se. Aw. Chun hi lai hin hi va hin, tuikhawthla. Chen tuikhawthla an ti a, ei pi le puhai chun. Mawi tak el a um a, hi a lungna hi, a lungsukna um naw a, a siem dan ti vel hi an thiem hmel khawp el a, tlangval Lalneisangin mi zuk hril fie pek sien la, an thuruk hi a mi hril nuom dim. Zuk en hnai inla khawm maw. Thuruk tak hi chu, tu lai ṭawng nun a hmuna ei fe a ei hriet el tieng deu khan. Zuk en hril el hi a remchang naw a maw. Ana chu video ieng khat inla um, video zuk en ei ta maw. A videoa inzuk en in ta a fe dan hai kha. Chu chun hre thei in tih. Hi lunga siem vong a ni hi. Thingkurong. Thingkurong a na, lunga siem vong a na maw. Thingkurong. Hi va hi lunga siem ruo naw. Tui dawnna ei pi le puhai an lo hmang hlak kha. Kha kha ni chu hi. Aw, hi laia hmangruohai hi va, hi ngai lunga siem vong ti lai. Aw, lunga siem vong. Hi khom hi thingkurong thaw lunga siem vong. Hi ngai tu siem am a ni? Kei ka siem tel ka ti, an hoi bek naw. Ṭhalai thil thawna laia ka hmang kuk kuk kha chu a rem rak naw. Nge. Hi fountain hi, tienlai khan chu ei pi le puhai, vadung bula dam, tu ti vel dam an bawl nuom a maw. Aw. Kha kha, tu lai ei nei ta si naw. Vadung le ei culture an relate na, ei zuk ti lai ti. Aw. Kha kha suklang ei nuom si a. Aw. Kha kha aia hi ei thaw ni, fountain. Ei tienlai ei nunphung le a lo inmatna suklangna dinga thaw ni. Tuhin hmun danga, booth danga ti ngei ti ei um nawk ta, hi lai hin kan hnunga hin kut ziek, kut hmanga ziek lim mawi tak tak le lung ker mawi tak tak hai a um a. Hi ngai hi a pawimawna hai le hieng laia an tarlangna san hai, tlangval Lalneisangin mi hril pek nawk sien la. Aw le, hi ngai hi painting hlu tak tak a na, kut ngeia ziek, computer print khom ni lo. Hi hi nakie ta ka hril ang khan hi Watkin Roberts, chanchin ṭha hung inthlungtu, hre zingna dinga hi a portrait kan sie ni. Chun hi va hi mupui, mupui chu Bible a khawm, Isai a khawm a tam kha. Ieng khat kha kha ei ni a khawm, ei culture a khawm mu tieng pang hi pasalṭha thil a ni lei khan maw. Chu bak a Bible tieng pang a khawm hin an ziek nasa lei khan, mu khan zuk suklang a na. Chun hi va hi chu abstract painting ei ti hai nawk a hi. Zuk a na hi va hi khom hi ei culture. Nuhmei tleirawl te ṭubula um lai a ni hi. Hi mihriem tak a na hi, Melody Varte kha in hriet ka ring a. Aw, hla sak thiem nu kha, ama lim a ni hi, ama hi ka ruol nu a na, hi kan siem pek a nih. Chun ei culture tieng pang hi va hi, pa dam a um a, chu chun hi va hi sculpture a siem mu lim dam. Hi Isu Krista, hi hi ADC lo ni hlak, Churachandpur DC ni hlak Lunminthang a lim la siem zo lo a ni hi. Machine ṭhang lo kuta chuk ngat a ni hi. Ni hi ngai khawm hi. Ruivel Pangamte lim a ni hi. Hi hi ka ruolpa naunu a chin lai a mi. Chun hi va hi boxer ka ni lai a mi traintu Narjit, Imphal hai Khuman Lampak a kan coach pa ni hi. Chun hi va hi bu suk lai sculpture, ieng am ei ti ding, a style hi chu African style deu met a na maw, sculpture eini Hmar nuhmei bu suk lai. Aw le hi va hi abstract painting a ni a hi. Real world a um ni lo. Hi va hi mupui a ni a. Hi hi thing ṭawl, thingkung a hun lai chun hrat tak thlipui le ruopui laka khawm buoi si ngai ve lo. Hi va hi ei culture perza banta inchikna, thil inchikna nin. Chun hi va hi lungdaw a hung ni nawk a. Hi umzie a pain a na. Hi va mupui hi an entirna chu, mupui anga i vang lai ni hrata in ngai lai, tar thei lo dinga in ngai lai hin, hi thing ṭawl ta ang hin hung tar i ta. Sawt naw te fam hung chang i ta. Chu pha chun tuta i vang lai hi, ni hi i thi fam i chang huna chun inchik tlak i chanchin iem um a ta, ti in entirna ni chu. I chanchin tu laia i ngirhmun an i hmang ṭha chun chu, min ṭha deuin inchik an che a, i khawlo ruok chun chu mi khawloin an chik ding che ti entirna ni. Tuta portrait tak hi chu John Wesley, Wesleyan founder, Pu John Wesley lim a ni hi kan kohran. Tel ka ti, Wesleyan Methodist lo indintu John Wesley lim a ni.